Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A so weedisi dogbo alkawli ni kpelem dede kunum, domin dede kunum kinya dikpelem ki. Donc, bo wujuda na dogbo alkawli. Insha Allah. A so weedisi donjoo dalam video chuko chuko, diwuli ngini bangma dede kunum na. Dala ka daandina bila anglais da. Domin bi yubi tala ba weni, ba weni di bide albarka. Amma lele dona tambar kapsi dede kunum da, insha Allah. Domin ira nyos pani. Bika don bo chuko chuko. Insha Allah. Iso fuzi ichilda. Iso pas dede kunum. To, o mi gene ge si, si nyina, den gbadi di bem tim madi, ngini ga ba ma tim. Den gbadi di po wondu wana bere, tumbiya na bere di gbadi di la na timere. Domin di bizi di tele tim madi kozo. Kina, ada bem na simple. Ada wen kuboje. Iso. Ina Iso. Chinyina bi nara. Amma chinyina abige kurmu bi ta nari. Chenje sa, o, so. Ada abige kurmu, adara garas Iso. Iso. Amma bangali ge s, e. So. Ina, donc, Iso. Chenje sa na o. Sa na o, binyeli so. Sa na o. Abige na bule, o. O na bige na bule. Binari, sa, o, binyeli so.